Pronto? Pronto, buonasera, go telefonà par la cavalla. Sì, ma no la xe ancora vegnù qua, so so fradeo. No poso parlar co ela? Me diga. Dime. Volevo domandar quanti soldi costerà? E ora un atimo che te paso so mogliere, che te parli insieme. Va ben, grazie. Sì, ok. Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera. Parlo par la cavalla? Sì. Volevo domandar el preso co incirca dela cavalla. Madona, mi so so mogliere. Dela cavalla? No, de quelo che ga meso. Però no, sicome che mi no me intereso, no so dirte de preciso. Mejo che te parlasi co eo, ma che ancora no xe rivà da lavorare. Se te vol ciamare magari più tardi. Sì. Parché se te digo na roba, pol darse che sbaglia anca mi. No, gavevo leto 4 milioni al'incirca, tratabili sul giornale. E ora sarà questi, no, penso, se li ga mesi. Tratabili quanto rivarò? 3 milioni, no? Xe vegnù gnente. Xe vegnù par gnente ora. Io, de solito mi quando trato, conto 1 milione, no? Eh? Come che te conti 1 milione, ti? Xe facile rivar che no te me coglioni, 1 milion o 2 milioni. Ah, ben, so questo, lanciate. No, no, sì, no me interesa de cavai. Cioè, mi no, sicome che mi no go pasion. Ah, de stałoni te interesa, eh? Sì, eco, sì, a do gambe. A do gambe? Ma chi xe che te si? El caso longo come tratore ora. Scoltame na roba, ma chi xe che te si? No, so Toni. Chi xe Toni? Antonio. Antonio chi? No me conose, no te so far cavalla. Quel che ga el ristorante, Fruteria Star. Che xe un saco, sa? No, no, no so. No conose? No, scolta, comunque bisogna che te parli co eo par ste robe qua. Va ben. Comunque la siora xe veramente simpatica. Scusa, ti te ga vuto simpatia anca ti? E ora anca mi te dago na risposta. Magari se incontremo, se divertimo anca noialtri do. Ah, beh, te andarisi tanto, te caminarisi tanto presto, però. Va ben, ma xe un atimo. Te si d'acordo? Te fa presto ti. Fa presto ti. Dai, va ben, scoltame. Va ben? Come? Cusì va ben. Ah. E co la cavalla va ben tuto? Mi no che ne so gnente. Cusì va ben, e la cavalla la ciapo anca 4 milioni. Eh? Dai, no sta far, tirarla longa. Va ben, però. Prima de parlare, fa, cavalla, bisogna che siamo fissati. Va ben? Ah, ma se qualcuno te scolta, no te pol parlare de ste robe. Gheto capìo? Sì. Eco. Va ben. No so. Vedemo alora, dove vien, da che parte là, dove abitavo? Ah, Maserà. A Maserà? Ah, go capìo. No xe tanto lontano da... No, sì, ma ti conosi Maserà? Sì. Dopo Vignale, dov'è? Sì. E ora? Te ve drito par andar verso Conselve. Sì. Te ve avanti 1 chilometro, pasà el semaforo Maserà. Sì, mio caro. Ma cosa xe tuto su? No scolti? Sì, sì, sì. Dai, ma scoltame, ma te si uno che me conose o no? So quel che te ga portà do giorni fa, prima, te te ricordi? Ti e la to cavalla, dai, su. Sì, na cavalla. Senti, ma che cavalla xe ora qualcuno? Ma la cavalla che costa 4 milioni, mi pensavo na cavalla, tipo, che mete na dona, no? Na cavalla. Digo, bisogna na cavalla par montarla. Beh, ora se ne parla, ma te ne fai finta che te vol cavalla. Dove? Dove che ne... Domani che xe seco. No, te ve là, Padova. Sì, sì, Whiskey. Padova, che roba bella. Whiskey. Che roba bella, Te ve Padova, Whiskey, te ne casi finta che te vol. Digo, vale 4 milioni par na cavalla, no? No, 200.000 franchi.